El virus de la rabia humana se contagia por la mordedura de animales. Es importante que identifiques los síntomas como convulsión, salivación, náuseas y mareo, entre otros. Acude al centro de salud más cercano. Es importante identificar si el animal es callejero. Si tienes mascota, debes vacunarlo. Es totalmente gratuito. Un mensaje de la EPSI Anas Wayuu. Tü wanülüü rabia münakat sünain tü mürülü, erü münakalüirua, jojottüle jia wane'ewai jukua, jee'iyataa sütüjaainjatüin saa'u jamüinjatüin jukuaippa otta kasain waya saapüin tü wayuu, sümüin tü wayuu sojottakat mürülü. Eesü süpüla nü'ütütüjaain, müle'ushaata nawaa sütüma, mariaawashii, naatsü naa'in, otta müsia müle jia wane'ewai jukua jürütkaa maata juwate'erapa julu'umüin tü e'rajee'erüle pejekat jünain süpüla jütüjaanüin aa'u müinka tü mürütkat jüma'anajatüle o julu'ujutüin wuna'inküinjatüle jia sa'akapünaa mojuui. Ayuuisüle süpüla jümakuunajüinjanain jiakana maa'ulu yaa. Soto jaa'in jümakuunajüin jümülüin nüpüshua jipialu'ukana.